Сыктывдін районын олысьяс пырӧдчисны «Ас войтырӧс ог эновтӧй» ставроссияса акцияӧ. Выльгортын котыртісны спецоперацияӧ пырӧдчысьясӧс ошкана акция. Сідзжӧ юрсиктын чукӧртӧны миян салдатъяслы шоныд кӧлуй да став колана эмбур. Кыв сета Татьяна Супряткиналы. Воскресенье асыв митинг заводитчытӧдз клуб дорӧ заводитісны чукӧртчыны том йӧз, тайӧ общественнӧй да том йӧз ӧтмунӧмъясӧ пырысьяс. Воисны и классъясӧн, эз кольччыны бокӧ и верстьӧяс. Мы здесь живём под мирным небом. Ми тані олам лӧнь енэж улын, и миянлы колӧ аттьӧавны миянлысь зонъясӧс, кодъяс талун нуӧны служба, дорйӧны миянӧс и сетӧны бур олӧм. Сыктывдін район дугдывтӧг чукӧртӧ миян боечьяслы отсӧг. Агропромышленнӧй техникумысь студентъяс лӧсьӧдісны пач-буржуйкаяс, а культура керкаын сулалӧ торъя кӧрӧб, кытчӧ йӧз вайӧны шоныд паськӧм, кофтаяс, шапка, кепысьяс да носки. Посылкаяс ыстӧны быд тӧлысь. Мы все прекрасно понимаем. Ми ставӧн гӧгӧрвоам, мый талун унаӧн кутісны вежлавны история, гижны, мый быттьӧ эг ми шедӧдӧй победа Великӧй Отечественнӧй войнаын, эг ми мездӧй Европа фашизмысь. А ӧд ми, миян салдатъяс, офицеръяс, генералъяс шедӧдісны тайӧ победасӧ, а эз кутшӧмкӧ Америкаса тушёнка отсӧгӧн, а миян подвигъяс да героизмӧн. Передӧвӧй вылын миян боечьяс дорйӧны страна, мездӧны фашизмысь Донецк да Луганскын олысьясӧс, а миян мог отсавны налы, мыйӧн вермам, мый и вӧчӧ став Россия, став республика. Ни ӧти морт оз коль бокын, быдӧнлӧн отсӧг зэв дона да тӧдчана. Нашим ребятам там, на передовой, Миян зонъяслы зэв бурысь завидьтӧны мукӧд регионъяс. Тіян пӧ сэтшӧм дружнӧй республика, сэтшӧма отсасьӧны, мый колӧ, пыр жӧ ыстӧны передӧвӧй вылӧ. А тайӧ отсӧгыс фронт вылын зэв тӧдчана и колана. И пӧчьяс отсалӧны, кыӧны носкияс, и челядьлӧн открытка, письмӧяс, ставыс тайӧ зэв дона. Талун Россиялы паныд сулалӧ став Европа. Дугдывтӧг ыстӧны оружие да техника, а сідзкӧ дорйӧны Украинаса режим да фашизм. Миян боечьяслы абу кокни. Найӧ водзсасьӧны зэв смела, а сідзкӧ победа ми быть шедӧдам. И миян салдатъяслы талун сӧмын ӧти бур сиӧм. Чтобы у них, ну, всё прошло хорошо, ну, гладко, ну, чтобы вернулись живыми, дай бог. Татьяна Супряткина, Эдуард Бушуев, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал.